मेरूलाल चौहान बोल रहा हूँ और मैं यहाँ पाणत कर रहा था, मेरा पावड़ा चोरी हो गया। और जिसको भी मिले वो तुरंत लाके मेल दिए मेरे खेत पे। सेठ जी गाली बक रहे हैं, पावड़ा लाके दे देना। वो क्यों ले गए रे दारू कुटे? साले दारू कुटे पावड़ा लेके भाग गए। एक पोटली का पैसे नहीं आएंगे रे उससे तुम्हारे, दारू कुटे। कप भी था, वो भी ले जाना था चाय पीने के लिए। पाणत भी करते, दारू पीते उस कप में। पावड़ो तो किए, थाने शर्म भी नहीं है? मैं तुझको भगा लाया हूँ तेरे घर। अरे भणी लो, पतली कमरिया मोए हाय हाय करवाती 10वीं 12वीं नी निकलेगा। ने फेल जो वी ग्या नी, तो पप्पा लट मेली मेली नी या मोटी कमर कर देगा। 30 रुपए लेके आया इसको, 30 रुपए मोमोज खाने। वो भी भगवान के आगे मैंने वीण वीण के लाया 30 रुपए। बहुत समय से एक बात मेरे दिल में आ रही थी, सोचा आप लोगों को भी बता दूं। अबे तो 5 बजे ही दन आती जावे। ये समस्या है। नहा ले भाई, पाणी बटका नी भरे थारे। एक बात हमेशा याद रखना, जब तुम्हारे साथ कोई नहीं हो, तब वो जरूर होगा। हे अलेक्सा, बाणे देख तो, तड़को आई गयो कई? हाल तो तीन चार दन और लागेगा। थारे करता तो हाऊ हूँ। अरे भाई, लड़की का आज का नया सिस्टम समझो। छोरी रंग रूप पे नहीं मरती, जिसकी जेब में गांधी, छोरी उसके प्यार में आंधी। आदमी को बैकग्राउंड देखी नी जण के आंगरी करनी चावे। मालूम पड़ी जोश जोश में लड़वा तो चली गया, ने उठा की पूरम बांध दे। जो लोग ये बोलते हैं कि थी तो बड़ा लोग वी गया, ना मैसेज करो, ना फोन करो, ना याद ही नहीं करो, उनसे एक बात कहनी थी। थी कसी खून भरी चिट्ठिया लिखीन माने रोज रोज मैसेज कर रिया। आजकल वी भी पतली कमरिया पे स्टेटस लगाई रहा, जण की या मोटी कमर है। अरे हदरी जाओ रे, वी कमरिया कोनी, कमरा है कमरा, जण में सात आठ परिवार वसी जा। अपने कर्म सोच समझ के करना, क्योंकि भणी लो, पतली कमरिया मोए हाय हाय करवाती SSC GD नी निकलेगा। छोरा बाणे तड़को आई जा जतरे नी उठे, ने छोरिया ने मैसेज करी करीन केवे, आपने तो मेरी नींद चुरा ली। खुद ने खराब केवा की हिम्मत कोनी, अणी भले लोग केवे जमानो खराब है। भणी लो, हाल भी टेम है, नितर पप्पा के तो लाड़ी ल्यागा ने के पाड़ी, लाड़ी घर में दौड़ागा ने पाड़ी खेता में। ठंड तो बढ़ी गई है, बस अब मुंह से धुआं निकलने का इंतजार है। पड़ने लगी है कड़ाके की सर्दी।